Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou ena veitikotiko vakaturaga o ni sema tiko mai kina ena tiki ni gauna oqo. Ni lako tiko beka na lori vakaitaukei, se o ni dabe voli ga ena dua na ruku ni vunikau, ni vakasarasara tiko mai ena nomuni talevoni vakaitaukei, keitou sa kidavaki kemuni ena loloma kei na bula vinaka sa taka mai vua na noda Kalou. Noda veiyasana e 14, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na iliuliu dau veiqaravi ena veimatalotu vaKarisito ena noda vanua. Ni bula vinaka na taci keitou ni sa vakaitikotiko ena taudaku kei Viti, rairai o ni lai cakacaka ga, se ni lai vuli, se so vei keda sa lai vakaitikotiko tudei kina. Se vei ga vei iratou ya, keitou via kaya ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na tiko ena vale ni veivakarautaki. Vica na gauna sa dau rogoci tiko ni so dau sema tiko mai vei kemuni na veiqaravi kina, ni bula vinaka. Kemuni na bikai tiko na ivau ni tauvimate, keitou kidavaki kemuni ena loloma ni noda Kalou. Tiki ni gauna oqo da kidavaki rau tale ga na itokani, vinaka vakalevu sara na vakaio tiko, mo drau mai tiki ni veiqaravi ena dela ni teveli ni veiqaravi. Vinaka vakalevu. Bera ni da toso, de vinaka me sa dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami solia na gauna oqo vei kemuni. Emeni. Ni mai liutaki keimami, dolava neimami vakasama me rawa ni keimami raica na lomamuni. Emeni. Tiko e dua e sarasara tiko mai e nona na itukutuku oqo. Me ivakadreti ni mavoa, ka itavoi ni wainimata, ka ititoko ni colacola bibi era dui colata voli mai vakatamata yadudua. Emeni. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ena mai vukei keitou tiko. Keitou sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami ivakabula. Emeni. Na veiwekani, ke tiko so na vakatataro, ni vakacagau tiko na noda veitalanoa, 823 813, na laini e sega ni saumi, ni rawa ni qiri mai kina, na wawa toka e dua ena mua ni talevoni oqo me na ciqoma na nomuni taro se na nomuni kere veivuke. Kevaka e so via volavola mai, hopechannelfiji@gmail.com. Ni na rawa ni volavola mai kina vakadua tale, hopechannelfiji@gmail.com. E rawa ni ni volavola mai kina kevaka o ni gadreva mo ni veitaratara mai. Kemudou na turaga, sa vaka na ulu tale oqo na noda veitalanoa, na ikarua ni noda lesoni ena vula tolu oqo. Emeni. Tukutuku rogorogo vinaka, tukutuku momona, na itukutuku mai na kauveilatai. Emeni. Ni da vakaraica na kauveilatai, e buli na kena sere. Na kena serekali. Io. E talanoataki tiko kina na kauveilatai, kei na ivakadewa ni kauveilatai kei na ka e sa cakava. Ena duidui ni veivakasama kei na iyaloyalo rokataki me vakamacalataka na ka mai yaco. Amen. Ena kauveilatai. Sega ni galala kina na veitalanoa eda na vakayacora ena macawa oqo, ka sotava tale ga kina o Paula na dredre ena veicoqacoqa ni vakasama, ena ivakarau ni rai e tiko voli mai Korinica, ena gauna e kauta yani kina o koya na itukutuku oqo. De vinaka me tou raica mada ga na imatai ni Korinica wase e 1 na tikina e 18, ni bera ni da vakacakulea yani na lesoni ena noda ena macawa oqo. Matai ni Korinica wase e 1 tikina e 18. Vatoka vaqo na kena irorogo. Ni sa ka lialia vei ira sa rusa na kena vunautaki na kauveilatai. Ia sa kena kaukauwa, kena kaukauwa ga ni Kalou vei keda sa vakabulai. Dua na tukutuku kaukauwa oqo, Qase Vuli. E vakaraitaka tiko ni na itukutuku oqo ni veivakabulai se na itukutuku ni kauveilatai. Au kila ni keda kila taucoko oqo na itukutuku ni loloma. Na loloma tawayalani. Ena iVola Tabu e vakaraitaki tu kina na vosa ni Kalou, ni se bera ni buli o vuravura, sa loloma tiko na Kalou vei ira na nona tamata. Ni sa loloma ga na Kalou. Ni sa loloma na Kalou. Na itukutuku oqo, vei so, e ka lialia vei ira. Au kila ni oqo dua na itukutuku levu oqo, Qase Vuli. Vei kemudrau na turaga. Na loloma, meu sa rogoca tu o iko na itukutuku ni loloma. Qo vakaraitaka ni, o isi a. Au sega ni vakabauta qori, e sega ni vadou vatu vaqori na, e? E sega beka ni dou vatu vaqori na vakarau ni bula. Qori tukutuku lasutaki. Se sega ni kena itukutuku dina qori. Ia na tikina qo na ka e buli au tiko kina. Ni sega ni o keda kece, sega ni o keda taucoko. Eda na ciqoma na itukutuku qo ni veivakabulai se na loloma ni Gone Turaga o Jisu. Na wale. Matai ni Joni wase 4 ena tikina e 8. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Ia na gauna qai tukuni tiko mai kina na loloma ni Kalou ya. Na gaunisala, e, se na yaloyalo e boroi tiko mai kina, me rawa ni da raica na loloma ya, vei ira mai Korinica. Sa dua sara na vakasama ca. Lialia. Vakasama lialia. Baleta ni veicalati tiko, kei na ivakarau ni rai, koya sa ciqomi tiko. Nanuma macawa sa oti, keda veitalanoa tiko kina. Ena vakasama ni sa mai tara vou tale na vanua oqo o cei? O Roma, e? Tara vou tale o Roma. Ni tara vou tale o Roma na vakasama ya, ka sa qai yaco tiko kina ya. Na veivakasama vakaRoma, na kena ivakavuvuli, na kena ivakamacala, na ivola e volai, e tawana kece tiko na vanua oqo. Dina. Nanuma tou sa mai veitalanoa oqo, na qai tarai cake tale na koro oqo. Sa na mai via yacova tiko ena 80 na yabaki. Io. Mai na gauna tarai cake tale kina, mai na 44 yada, kei na gauna mai mate kina o Jisu 31, sa ra mai viri lako Sitiveni na 34, ko se raica tu o Paula. Io. Qai daku ni vanua e lako mai ya. Sa na via yacova na 80 na yabaki. Qo ke bale, o ira qo era qali tu ki na vanua vaRoma. Sa koloni, e koloni sara ga, koloni, e? Vanua qali sara tu ga qo, sa koloni tu na vanua vakaRoma. Ke bale na ivakavuvuli, na lawa, na vakarau ni bula, na ka kece sa mai. Kece tu i loma. Ia. Tukutuku veisolitaki. Ia. Ke bale sa veiyali sara tu ga, sa vica vata na tabatamata qori, sa veiyali yani vakadua. Na bula dina koya e dodonu me ra bulataka. Na nodra o ira. Na nodra o ira. Nodra o ira, io. Sa mai ra curumi ira tu na bula vaRoma. Ia, sa curu uciwai beka, e? Se ra sa mai moici na nodra vakasama me ka kece me sa vakaRoma. E, sa vakarau nodra rai, e? Kei ya na veitalanoa eda cakava nikua, ra veiwekani. E dua na vakasama sa cowiri voli mai Korinica ena gauna ya. Na nona vakasama e dua na, o Sisario, e dua na kai Roma, e kena dau o koya ena vosa kei na volavola. E dau ni volavola, ka kena dau tale ga ena vosa. Na nona itukutuku koya sa ciqomi tiko vakalevu, me vaka na ivakarau ga ni rai sa ra ciqoma o ira. Ni mate na kauveilatai, e dua na mate beci, mate vakaloloma, e kua sara ga ni ra saga me lewe ni nodra vakanananu, e? O ira ga era cakava, era raica tale o ira ni vakarau beci. E tamata beci, tamata vosota, meu vagataka na vosa oqo, e? Na vosa me tu na, vakatamata kaisi taudua me cava? Me caka vei koya na ka oqo, e? Koya oqo, ena kena veicalati ni tukutuku sara ga ko me mai veivakaraitaka tiko na loloma ni Kalou. E? Me solia na luvena me mate na cava? Na kau, ena vukuda. Me oti ya me qai vunautaka na koya vei ira. Tou sa raica macawa sa oti. Tou koya vakavala, dra via vosa mai ira philosophy. O Paula qori. Io. E? Economy, na cava soti ga ra via tukuna mai. O Paula ya. Io. E oqo sa qai saga koya me veisautaka. Me sa kakua ni vakavala vakasama na vuku, me sotavi ira na buturara ni vuku ya. Me sa vunautaka koya na kaukauwa ni Kalou. Koya na cava? Na kauveilatai, e? Kauveilatai. Dua na vakarau ni vakasama era sa tu kina gauna ya. Ni gauna e vunautaki kina na kauveilatai, e mawi, e vaka tale tiko na, qalovaca tale tiko na uciwai e kui sobu tiko. Ni gauna e vunautaki kina vaya, me vaka na ka drau sa vakamacalataka tiko. Sa rauta me ra sega ni ciqoma. Io. Ena gauna tale ga oqo. E, me vaka na ka tou sa veitalanoa tiko kina. E levu na veika eda vinakata me da qai tukuna na gauna oqo na ka dina. Sa dredre ni ciqomi. Baleta na vanua sa kui tu kina na vakasama ni vuravura na gauna nikua. Ka, oqo tale ga na ka e sotava tiko o Paula. Ni qai vunautaka kina vei Paula. Koya na gauna sa toboka rawa kina o koya na itukutuku me baleta na kauveilatai. Ko sa bole mate kina. Ke saga o koya ko na experience vata ya, me ra ni lai vota vei ira koya e vunauti kina. Io. Me ra ni ra vakila tale ga o ira. Na ka sa raica vei Paula, ni dua na gauna a tu mai kina o Paula. Vinaka vakalevu. Sa qai veisauma o koya, sa qai toso mai na vakanananu ya. Ia koya qo sa qai, koya na vuna e kaya tiko kina. Vakayagataki tiko na vosa qo na foolishness, na vosa vavalagi, e? Io. Na vosa va, io. Dua na ka lialia. Vaka lialia, e? Io. Na ka lialia. I vei ira na kai Kiriki ni ira na qo na mataqali tamata qo na bula dua na gauna ni, ira na Roma. Ni cavuti na, ira na ka lialia. Ni ko sega ni kila na ka me baleta na bula i vuravura oqo. Bula i vuravura. Era vakatoka ira ni ka lialia, baleta e sega ni tiki tiko ni philosophy ni veika era vakabauta tiko. Na valiu. Mai na nodra kila na vuravura, na kena bula, na ka kena. Business, e? Ena vaka me era taroga tu vaqo. What does the cross, e? A cava na ka iko via vunautaka tiko qori, e tiki ni ka qo. E vaka e outside ni ka e dodonu me bula kina na tamata. Na ka o via kaya tiko mai qori. E ka vulagi vei keimami. E vulagi, vulagi. Ka na vuna ka vakatoka kina, e ka lialia, mo mai talanoataka tiko e dua na ka. E sega ni, it's not part ni dua na ka. Au vavinavinaka ga se bula vosota, au mo dua na ka na vosa varitaka o tau. Ena vuku ni nona sa doudou o Paula me lai tukuna na itukutuku oqo. Baleta na loloma a ciqoma o koya. E, au kila ni a dua na tikina bibi. O Paula e lako tiko oqo ena loloma a ciqoma o koya. Sa lai saga tiko o koya me wasea na loloma oqo vei iratou i Korinica. E? Na loloma ni, vei keda na lewe ni vuli. Qo e dua na ka au kila ni nanuma, meda na veivakananumi rawa kina. Io. Na sega ni rawa ni o lai tukuna na loloma ke sega ni o se ciqoma tiko na loloma. Mo vakila na loloma. Mo vakila na loloma. Sega ni rawa ni wasea e dua na ka e sega vei iko. Sega vei iko. Au vavinavinaka ena vuku ni vakasama laveti cake mai ya. Au via nanuma lako mo me veivakananumi kina vei keda. O kila na vakasama o Paula, nanuma tiko ira. O ira taudua ga e ka lialia tiko vei ira na vakasama oqo, e? Era sega ni kila ira ni o Paula tale ga e dua na gauna. Na vakasama ni vakamatei e dua mai na iVakabula e ka lialia tale ga vua. Dua na gauna tu mai kina. E koya tu mai kea o koya. O ira na Jiu, o ira sega ni ciqoma tiko me lako mai na Mesaia me mai mate. O koya me mai vakamatei. O koya me mai vakamatei ira na meca. E, vakamatei ira na meca. Io, oqo sega, o koya me nodra qaqa, o koya lako mai me mai vakamalumalumutaka na vuravura, solia lesu na veiliutaki vei ira. Oqo qai mai vunautaki tiko ni o koya me vakamatei. Me mate, oti ya me qai vakabulai o ira na. Io, ni dodonu me kaukauwa. Io. Qai tukuna o koya qai vakamalumalumutaki koya. Dodonu me vosa, qai tukuna e galu o koya na matai koya sa kauti. Ka vaqo o ratou, sega, e cala tiko vei keitou na cau. Dodonu me tui. Dodonu me tui. Koya qai dau ni veiqaravi. E caqo na kena ivakaraitaki, qo na Maciu 16. Maciu 16, qo na ratou veitalanoa tiko ratou o Jisu vata kei ratou na tisaipeli. O cei o yau, e? Qo vosa kina o Pita, o kemuni na Karisito na Luve ni Kalou bula. Okei. Oti ya o Jisu sa qai vakamacalataka vei ira ni o koya na kau i vei? Jerusalemi, na lai vesu, tikina 22, dua lako sobu mai ya, e? Sa qai kauti koya vakatikitiki ko Pita. Dodonu me tukuna o Jisu o koya na lai mate, bulu me qai tu cake tale. Okei, vakaturi cake tale. Tikina 22, sa qai kauti koya ko Pita ka vakatekivu me vunauca ka kaya, me vakayawa vei kemuni na Turaga na ka oqo, ena sega sara ni yaco vei kemuni. O ratou sega sara tiko ni ciqoma me cava? Me mate, a nodra rai sara tiko ga na Jiu. E? Na veitarogi tiko, Turaga, sa dabe nomuni matanitu, rau na luvequ me qai dua na yasana ni matanitu, dua na yasana ni matau. O ira tale ga era sega ni ciqoma tiko na nona mai mate. Qo na Paula qo tukuni tiko oqo, e a sara ga nona rai dua na gauna. Ni qai lako tiko ena o koya me ra qai tukuna tiko mai vei koya ni ka lialia sara ga vei keimami qori. Ena ka e loto lomana o koya o cei? O yau qori. E kila ra veiwekani na itukutuku oqo, oqo e sega ni itukutuku vou, e? Au talanoa mada ga vakatotolo. Ena yasa ni boda mai Irian Jaya, mai vanua rau a yalani kina o New Guinea, o Papua New Guinea, PNG, vata kei Indonesia, e? Ko mai yasana vaqo e yasana dau Irian Jaya. Sa wili tu ki Indonesia nikua. Dua na kawatamata tiko kea, sa dua na vica na yabaki ya, qai vakayacori kina na kaulotu. Gone vakayacori yani kina na kaulotu. E, se vavadua na ratou via vakamacala o ratou na kaulotu yani. O ratou talanoataka tiko o ratou na loloma ni Kalou, e? E solia na luvena me mai mate. Ni talanoataka, ni yaco kea ni talanoa me vakaciri loloma yani, o ira vakaraici iratou tu ga mai. Na gauna sara ga sa lai tukuni tiko kina vaqo, o Jutasa qai soli cei? Jisu. Qai soli Jisu. Jia o ira. Jia tiko ira marau vei ira. E tovo dokai vei ira, kevaka e kokota yani dua nomu friend. Io. O qai lai liumuritaki nomu friend, me ra lai kani koya. A, dina. O koya e hero vei ira o cei? Jutasa. E Jutasa. Sega ni hero. Sega ni hero Jisu. Io. E ratou hero ga na kotikoti kei. Koya tale na tagi. Io. Sa qai vakasama kea o ratou na daukaulotu. Sa na itukutuku na kei ratou. E ka lialia sara tiko vei ratou. Qo na ka koya ni ratou marautaka tiko ratou. Sa bau ka lialia sara ga vei keitou. Oti ya ratou sa qai vakaraica ratou. Dua na nodra itovo ni bula, e? Nodra itovo ni bula, kevaka sa vala tiko rau rua na yavusa, rau vala. Pa qo mo ka qo me liumuritaki ke, min boy ko a liumuritaki nona friend. Nona itokani. Okei, sa qai vakaraica o ratou na vakarau ni bula me rawa ni tukutuku vakaibalebale vei ira. Me vosa kina na nodra itovo. Sa qai vakaraica tiko o ratou. Oi, kevaka sa veivala tiko e rua na yavusa. Gona sa vaqarai kina na veivinakati, na veilomani, e? Na veisaututaki, na duavata. Ka sa na qai caka, sa na qai vaqarai e dua na gone. Ena kau mai na matavuvale mai sana ya, na yavusa mai sana dua, ena qai mai susu i sana qo. Sa dina. Yacana tiko na peace child. Ena mai susu i ke. O ratou qo, me ratou maroroya tiko na duavata kei na veisaututaki. O ratou me ratou na maroroya ka rona na gone qo me bula tiko. Io. Gauna ga yaco vei koya e dua na ka, mate, tekivu tale na ivalu. Sa qai vakaraica o ratou. Gauna ni sala sara ga qo keitou rawa ni curu kina. Io. Ratou sa qai vagataka o ratou na daukaulotu. Vakadewataki kina. Io, e tiko na kena ivola, na peace child. Io. Qai volai vakaivola na kena italanoa. Sa qai vagataka o ratou, tukuna vaqo o ratou, raica, keda veimecaki tu. Na Kalou vata kei cei? Kei na tamata. Na noda veimecaki, yaco kina na mate. Ni sau na noda ivalavala. Sa qai vinakata na Kalou me yaco na veisaututaki. Sa qai solia mai o koya na luvena me peace child, me gone ni veisaututaki qo. Ciqoma vakadua o ratou. Ciqoma vakadua o ratou. E na ka vinaka, na itukutuku vinaka e tiko me baleta na peace child qo. E solia mai na Kalou. Ni peace child na gone qo, o koya na sega ni mate. Io. Sa yaco oti, o koya na sega ni mate, e bula tiko ga. Kena ibalebale, vakadeitaki vakadua tiko ga na veisaututaki qo. Sa qai ciqoma, sa qai cuva me ra lotu. Kevaka talanoataki tiko tale na kosipeli, Jutasa. Yacovi Jutasa. Jia. Jia, tamani kaila. Sega, o koya na veitalanoa lako tu mai na veiwekani. Na veitalanoa tale ga. Ni qai tukuni tiko ni vei ira e dua na ka, e veicalati sara tiko ga kena cava. Dina sara. Na vakabauta. A rauta, na imatai ni Korinica wase 1 ga qo, tikina e 20, e? E vei na vuku? E vei na vunivola? E vei na dauveileti ni vuravura oqo? Sa sega beka ni vakalialiataka na vuku ni vuravura oqo na Kalou? E? Na vakasama e vakaraitaka tiko ke. Baleta o keda ni da sa, dua na ka da sa ciqoma, me vaka na italanoa qori. Sa da nanuma tiko ni qo sa ivakarau ni bula, sa dua na ka dina qo. Ni kadua. E? Na bula da susugi beka mai kina. Na bula beka ni da vulica. Vulica beka mai na koronivuli, se vulica mai vei ira na qase. Da sa nanuma sara tu ga da sa tatakube tu kina. Me sa qo sara ga sa ivakarau ni bula. Ni curu mai na vosa ni Kalou, se curu mai na vakasama ni veivakabulai ena kauveilatai, na loloma ni Kalou, koya e dau via mai tadre toka kina me vaka na italanoa ni talanoataka tiko qori. Tamata basulawa sara ga, tamata lolovira sara ga, keitou vakota na kauveilatai. Ko sa. Dou qai vinakata sara qori me keitou lai raica e dua. Io. Koya ni va, e dau tukuni vaka na kauveilatai, na mani neitou raici ira. Ko na rai beci sara ga. Rai beci. Io. Ko ira qori na otioti taudua ni tamata qori, ko na. Ko qori, ko sara lai vako, io. Dou qai mai tukuna me keitou lai. Io. O, dou sega, veicalati sara, sega na vakasama qo, veicalati. Tou tomana sobu tiko ga na tikina ya, tikina e 21. Io, mai na yasana kadua. E tiko toka na ka e lialia, mai na yasana mai vua na Kalou, na yasana vaka e. Tikina e 21, ia ni sa vuku tu na Kalou, era sa sega ni kila na Kalou na kai vuravura, ena nodra vuku. Na ka era vuku kina vuravura. Ia e leqa na vuku qo, era sega tu ni kila kina na Kalou. Kalou. E? Io. Ia, ko na ka e vinakati tiko na Kalou, e vuku vua na Kalou, vei ira e ka lialia. Kena ibalebale e totally opposite tiko na ka e veitalanoataki tiko. Io. Sa qai lako sobu na tikina e ra. Sa qai vinakata na Kalou me vakabulai ira era sa vakabauta ena vosa vakalialia. Kena ibalebale, me vakayagataki na ka lialia oqo, me rawa kina ni vakabulai ira ko era kaya tiko ni. Ni lialia, e, io. Na ka e tukuni mai ya. Me ra raica tiko ko ira kauveilatai ni ka lialia. Io. Me qai vakayagataki na ko na ka lialia. Na kena vosa lialia, me ra lai cava. Vakabulai kina. Me ra vakabulai kina. Era ka ko ra sega ni kila tiko ira. E ke, tou raica na vakasama tikina 17. Kila tara tiko mai o brother Save na macawa sa oti. Ko na vosa ni vuku, e? Io. Filosofia kece e qai yaco mai ke. Sa raica tiko o Paula, e, kevaka au lade yani na vosa ni vuku ya, o ratou na vinakata me keitou tiko ga vaka na loma ni bai ni kila ka ya, e? Io. Koya sa qai tukuna vaka o koya, au sa sega ni vinakata o yau ya. Io. Io, qai tukuna vaka o koya, tikina 17, ni sa sega ni talai au na Karisito meu veipapitaisotaki. Meu vunautaka ga na itukutuku vinaka. Ia, ka sega ga ena vosa sa vuku. Meu kunu tiko ena nomudou lomanibai ni veivosaki, ena kila ka qori. Sa qai tukuna o koya, de vakatayagataki kina na kauveilatai ni Karisito. Baleta vei iratou e sega sara tiko ga ni tiko vua na nodratou veivosaki vakavuku na cau. Na vale. Na vuku ni vakasama qori, au na via taroga kina e dua na taro. E cava, noda vuku vakatamata e vinaka se ca? Na vuku. Na vuku koya tiko vei keda, na vakasama, na vakasama e tiko vei keda. Me da rawa ni kila na cava qo, na cava ya, koya yaco qo, io. Ko qori katakata ko ni tara. Qo sa wili tiko vakavuku qo, baleta qo e vuku. Rawa ni wili vola, rawa ni wili vola. Rawa ni wili vola. Na taro e lagai tiko, baleta ni vakaraitaka tiko na tikina qo, vaka e dua na duidui tiko i ke. Na vuku vakatamata, kei na kila, kei na vua ni, na vuku vua na Kalou. E? Na taro laga e rani na lelevu beka na taroga tiko. Vakacava na vuku vakatamata, e vinaka se ca? Na noqu sauma laga na taro ni taroga tiko qori. Na vuku vakalou, vaka e sa saga tiko o Paula me vakaraitaka vei ira. Na vuku vakalou na kena sagai me vakatakilai na loloma ni Kalou vei ira na tamata yadudua, ko qo ka vu ni nodra vakabulai mai na ivalavala ca. Io. E tukuna o koya, vaka na wilika sobu na tikina, e tukuna na tikina e 25. Io. Ni sa ka vuku na sesewa ni Kalou ka uasivi ira na tamata. Ka sa kaukauwa na malumalumu ni Kalou me uasivi vei ira na tamata. Io. Kevaka na wilika sobu sara me yaco sara na tikina era. E qai tukuna vaqo o koya. E dua na ka, me na nona talanoataka tiko o Paula na ka kece qo. Tukuna o koya, e dua tiko na ka au via vakaraitaka vei kemuni. Io. Jisu Karisito duadua ga. Amen. Kei na nona loloma ka na kauveilatai. Okay. Amen. E na vuku ko vinakata tiko o Paula me vakatakila vei ira. Io. Io, yasana kadua, na vuku vakatamata ko e tiko diki. Ko qo na vuku ko era nanumi ira ko na veika ga era sa kila. Sa yaga ga vei ira. Io. Na ka ga me sa rauti ira. Sega tale dua na ka e taudaku ni. Amen. Sa nodra kece ga na kila. Io, na ka kece ya. E sega ni ka tiko ira, ni Kalou. E na bulia na vuravura. E tu vata na kena ivakarau ni bula. Me rawa ni vakayagataki na veika era sotava, na veika era kila qo, me ra kilai koya kina na Kalou. Amen. Io. Ni gauna ga sa yaco koso kina na rai ya, sa sega ni vuku ya, sa vakatokai me lili. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka ena vuku ni vakasama ni rawa ni tou raica kina na duidui, e? Ni vakavakadewa ni vuku. Au kila ni vosa tale tu ga kina na iVola Tabu, e? Na vola ni na tui o Solomoni. Na qo dua na turaga vuku. Dua na koya na vu ni vuku, na rerevaka na Kalou, e? Amen. E sega ni vakaraitaka ya ni ca na vuku vakatamata. Io, na vuku vakatamata ke sega ni vakararavitaki vua na Kalou. Io. Se me kila na Kalou, se me vakaliuca na Kalou. Na ka lialia. Ka lialia. Io. Na ka lialia. Io. Kila na vakasama ni noda kila ka, e a caka tu dua na taro vaqori, tarogi na vica vata na yabaki sa oti. Baleta ni so na tamata sa ra nanuma ga, "Oi, tou sa kila, e sega qori, e sega, kila." Io. Na ka iko via tukuna mai me tiko ga na loma ni bai, keitou qo na tamata vuku, tiko ga i keri. Io. Ka cavuta tale o Paula vei ira mai Kolosa, e? De dua e vakacalai kemudou ena vuku vakavuravura, ena vosa dau veicavilaki. Okei, taurica mada dua na tikinipepa tou tiko qo, e? Okei, na tikinipepa qo. Ka mada qo, qo na kila taucoko tiko na vuravura. Io. Qo kila taucoko qo, e? Kila taucoko na vuravura. Okei, koya qo. Qo na ka kece ko keda kila, qai tarogi na tamata ya. Mai na vuku sa tu qori vei iko, iko bau kila na vica na ivola tabaki na macawa sa oti, iko bau via kila na. Levu tale ka vakataroga, qai tukuna o koya. Toro mada ga, boroya mada ena loma ni bai sa vakadruinitaki toka qori. Na levu ni ka iko kila. Na vuravura, sa qai o koya sa qai vakayagataka qo, tukuna o koya, vakabe qo na levu ni ka au kila, mai na ka taucoko tiko na cava. Na vuravura. Ke koya ga qo na ka nomu vuku, mai na ka kece tiko na vuravura, kevaka ko qo iko sega ni kila. Io. Is it a possibility? Rawa ni dua na ka dina e tiko mai na loma ni bai ko sega ni kila ni ya na vanua e tiko kina na Kalou, sega ni yacova tiko na vakasama. Is it possible? Rawa. Amen. Io. Dou sa toka na vakatagedegede lailai ni ka o kila toka sa vakatoka toka me vuku. Tamani ka levu. Io. Ko dua na ka lailai wale ga, ko dua e tu, dua na marama tu na dua na veitalanoa, e. Na leqa e tiko qo. Ni sa toka e dua na kila lailai, qai taqa tale cake na digiri ni vakilakila. E, sega, o ka, na leqa qo ra veiwekani, qo na leqa ka yaco tiko mai kea na gauna ya, e? Io. E yaco tiko na veitalanoa, ko qo sa qai saga tiko o Paula me veitukuna tiko koya vei ira na italanoa ni loloma ni Kalou mai na kauveilatai. Amen. Au kila ni qo na itukutuku levu kei na vuli levu a raica mai o koya na nona sa qai lesu ga mai Eceni, e? O Athens. Koya lesu tava kina o koya na leqa qo. Sa raica o koya sa vuli mai kea. Sa kila o koya, kevaka au na sotava na vuku, au sa na sega ni rawata. Au sa na vinakata ga meu tukuna ga na itukutuku ni veivakabulai, na kauveilatai, na loloma levu ni Kalou. Sa kila tiko ni na coqai ga. Sa kila tiko ni na coqai. Sa au vavinavinaka baleta ni nodatou wiligusu e va sara toka ga vaya, e? Na imatai ni Korinica na wase 1 tikina e 18. E vakaraitaka sara tu ga na itukutuku qo. Na kena itini, ni o ira ga era sa vakabulai, era na kila na bibi ni kauveilatai, se na loloma ni Kalou. Ena, au kila ni tu gole ena vuli ena siga Tusiti, na imatai ni Korinica na wase 1 tikina e 24, e? Imatai ni Korinica, na wilika wale ga vei keda na tikina qo. Ena nomu iVola Tabu, imatai ni Korinica na wase 1 tikina e 24. E vaka toka vaqo na kena irorogo. Ia vei ira ga, io, era sa kacivi, se ra sa Jiu, se ra kai Kirisi, na Karisito na kaukauwa ni Kalou kei na vuku ni Kalou. Amen. E na vakaraitaka i ke ni ko sega ni veivakaduiduitaki na vuku, e? Io. E sega ni veivakaduiduitaki na veivakabulai. E na itukutuku qo, e noda itukutuku taucoko. Au kila ni tou na rai lesu na ituvaki ni bula ena gauna ya, ni ra sa mai dau veivakaduiduitaki tu na kawa ni tamata qo, e? O ira na Jiu, o ira duatani, o ira qo, o ira na Kirisi, o ira duatani. Io, na itukutuku ni veivakabulai tiko i ke, ia vei ira ga era sa kacivi. Sega ni tukuni kina e dua na kawa tamata. E? Koya ga era kacivi. Koya ga era kacivi. E? Na Karisito, na kaukauwa ni Kalou, kei na vuku ni Kalou. Vakarorogo toka era kai Korinica. A vakarorogo toka era kai Korinica. A wili toka vei kena ivola qo. Milamilu toka era qo. Kila, era veikani. Dua na, au, me se u tukuna ragone sa qai nanuma mai. Dua tiki ni Vola Tabu, dau vagataki tiko vakawasoma. E dau vagataki cala tiko, e. Au a raica e so na veitalanoa lako tiko qo baleta na Facebook lako tiko vei keda, e. Vakamacala tiko eso. Na Kalou dau vagataka na ka lialia, me vakamaduataka kina na dora, e. Kila kau tiko mai vei, a kau tiko mai na imatai ni Korinica ka tou raica tiko na wase e 1 tikina e 27. Ni sa digitaka na Kalou na veika lialia e vuravura me vakamaduataki ira na vuku, ia na veika sa malumalumu e vuravura, sa digitaka na Kalou me vakamaduataka na veika sa kaukauwa. Koya qo, sa qai dau tukuni tiko vaqo, raica qo keitou na noda school, e? Io. O keitou sega ni ka qo, io qo, e vagataki keimami na Kalou me rawa ni keimami cava? Io, o ira qo dua na gone lailai, dua qo, ko qo, ra na vara ni bula qo, e vagataki qo, ra vagataka na. Ena vakasama qo ra veiwekani, e sega ni vosa tiko mai na dua na vakanananu ya. Na veitalanoa lako tiko qo, na kauveilatai, koya ka lialia tiko. Ko ra tukuna o ira, ha? Ke sa mate na kauveilatai, me mai kaukauwa vakacava tiko koya? Me kaukauwa ni Kalou vakacava, ke mate na kauveilatai? Qori e ka malumalumu, ko ga ka tukuna tiko ya koya. E na sa digitaka na Kalou na veika sa lialia, ko na nodra raica tiko ira. Io. E vuravura me vakamaduataki ira na cava? Na vuku. Na vuku. Okei, sa qai tomana koya. Na veika sa malumalumu e vuravura. Vuravura. Sa digitaka na Kalou me cava? Vakamaduataka na veika sa kaukauwa. Ko nanuma sara tiko ga kemuni qori ni malumalumu o koya, e? Baleta ni mai mate, ni nanuma ke conquer, e dua vakacibi valu me qaqa, me kua ni mate. Ni sega, koya mai lako sa vakamalumalumutaki koya, me vakamaduataka na veika kaukauwa. Ka na vakasama. Ni vakadaberi vakadodonu na rai me na noda veivagataka na tikina qo, me vakadonuya ga na noda ile. Au sa nuitaka ni na vakavure vakasama tiko na vakanananu ya. Ka vakayadrati keda tiko ena vuku ni noda dau vakacakulea na vosa ni Kalou, me da raica na dina kei na kaukauwa mana ni vosa oqo. Veicalati sara tu ga kina yavu ni vakavuvuli vuravura, e? Veicalati. Veicalati. Koya na vuna era rai tu kina ni lialia, e? Kevaka me tou na vakadikeva mada na, me tou raica mada na kauveilatai. Na yavu tiko ni veitalanoa qo na kauveilatai. Io, kauveilatai. Duri tiko na kauveilatai, o Paula a rai tiko mai sa na dua qo, saga tiko me vunautaka vei iratou qo, ratou qo, ka tiko ratou saga. Saga. Io, na kauveilatai e vica na vakatakilakila koya e tiko kina. Io. Koya sa vakamacalataka tiko, qai sivula tiko vei na dua veitalanoa. Tiko kina na beci, e tiko kina na mate, io, tiko kina na madua, e tiko kina na rogorogo ca. Io. E tiko kina na sega na inuinui. Sega na inuinui. Koya kece qo, koya e raici mai ira ni vaka me vaka. Vaka me lialia tu vei ira. Lialia, veicalati sara ga. Ba vulu sara tu ga na veitalanoa qo. Koya qo na vuna qai mai ko me tu mai liu tiko na tikina desi qai uliga usi tikina qo. Ni qai vakayagataka tiko na Kalou ko na madua, na beci, na mate. Koya kece ya. Me qai vakayagataka tiko na ka e raica sobu tiko na tamata. Me vu ni bula tale vua na tamata. Ko na kena sagai tiko ya. Ko qo ko e caka tiko na ko na veivosaki ko e yaco tiko qo. Io. E dua toka na veitalanoa balavu, veitalanoa cakacaka levu toka. Io. Io. Au, me le tomani wale ga ko na tikina na Kolosa na wase 1 na tikina e 20. Ka tevu ko na tikina qo. Ka me vakaveivinakataki ira kaya na ka kece ga ena vukuna, ni sa ia mada na ka e veivinakati na nona dra, ni sa lauvako ena kauveilatai, io, ena vukuna ga, se ra tu e vuravura, se ra tu mai lomalagi. Meni. Na kauveilatai, me qai vakasaga tiko o Paula, me tukuna vei ira. Kevaka e sega na kauveilatai, ke a sega ni a semati rawa na veivosaki, na veitalanoa, o keda vata kei koya na Kalou koya, e saga tiko ni vunautaka tiko o Paula, e. Ena loma ni kauveilatai qo, e laurai kina ko na loloma, e laurai kina na vosoti, e laurai kina na duavata. Io. Ko na, ke bale mai na ka lialia ko e dau raici mai qori, qo na ka e kauta mai. Io. E vakaduavatataki, e yaco kina na veisaututaki, na Kalou vata kei na tamata. Dua na veidredre levu tu ke, baleta ni dua na ka e sa vakasaga tiko me vakacala qo na yavu, e yavutaki tu kina na kila ka vakavuravura. Qori sa vunautaki tiko vei lotu qo. Sa vunautaki tiko na, e? Sa vakavuvuli tu, e sega wale ga ni vakavuvuli e loma ni lotu, ko na bula ena veisiga. Na ka ra vakabauta tu mai na veisiga. Dua na ka me datou na nanuma tale ga, ni na matanitu qo i Korinica, na koro qo, na koro qo i Korinica. E dua na koro e levu tu kina na qaravi kalou matakau. E? So kena vei ira veimataqali mai na veiyasai vuravura. Veimataqali na veiyasai vuravura. Na ka e tiko vei qo vei na qaravi kalou matakau qo. Ni dua na matakau e solia koya na kaukauwa me baleta qo. E? E wasewase tu. E tukuna na vosa ni Kalou. Ni ra ko na dau yalewa oqo, e lai lako tiko mai baleta nodra qaravi e dua na kalou matakau o Ijipita. Io. O Isis, o Vinus, io, na yacana oqori. Isis, e? Baleta gona ni ra vakabauta tiko ya. O, e tiko ga e dua na isolisoli e solia na nodra kalou vei ira. E sega ni ra raica tiko ko na itukutuku ni loloma oqo, na itukutuku na bibi ni kauveilatai. Na ka e ka tiko kina ni ra sa vakalialiai i Paula, e? Au vakavinavinaka na turaga oqo e vola sara tu ga vakamatata ena vola ni Roma, na wase e 1 na tikina e 16. E vakatoka vaqo, meu wilika vei keda. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito. Ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Me vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauta. Sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na veimatanitu tani. Na nona vakadeitaka toka na apositolo oqo, na turaga oqo. Sega tale ni dua na gaunisala era ni caka kina na veivakabulai. O dua vaka na noqu, sa na vakasama ga kina noqu taro, e. Na vakanananu vata oqo. E rawa beka vei keda na lotu vaKarisito na gauna oqo me da cakava tiko ga na cala vata ga ra cakava o ira oqo na mai Korinica? Korinica. Ena nodra sega ni veiciqoma na kauveilatai. Ena vakasama e dina oqo ni da sa lotu vaKarisito. E se rawa tiko beka ga ni da se vakayacora tiko na itovo vata ga. So ni vakarau ni bula. E so ni vakarau ni bula. E rawa tiko ni da cakitaka tiko ni kauveilatai. E sa vaka e dua na ka e sa makawa, se sa oti beka na kena gauna, se sa, e so na ivakarau ni bula. Se so na gauna da sa sega beka ni da vakayalo ni da sa vakayacora tiko so na itovo. Eda sa cakitaka tiko na kauveilatai, sa vaka me sa ka lialia tiko beka vei keda. Dua na vakarau ni bula au kila ni tiko na gauna oqo, vei keda na gauna oqo. Ni sa mai tiko tale e so na isosomi ni kauveilatai. Vei keda. Sa sega ni da vakararavi na kauveilatai. Da sa vakararavi tiko e so na isosomi ni kauveilatai. O yau mada mo na tara, noqu, au rawa ni kaya, noqu cakacaka. E? Noqu cakacaka, au sau vinaka tiko kina. E? Qai yaco mai e so na gauna ni veivakatovolei ni vakabauta. Au sa na veidigitaka toka noqu cakacaka, sega, baleta ko qo au sa rai ni bula toka kina. Baleta noqu vuvale. Io, noqu vuvale, rau toka kina na sau ni madrai. Wawa mada ko qori. Wawa mada, stand by, gauna au sa ready kina, au qai tara yani na rarama ni vakabauta qori. Noqu rai wale ga ya, au veva. Io, o kedatou e Viti, na veivakaturagataki tu vei keda, e? Okay. A mata sa qai, okay, na iVolatabu tou sa raica. Tou vaka o koya. O koya via lamata cake me cava? E koya tiko vakamalumalumu tiko e sau mai ra. Okay. O tea sa qai, o Karisito mada ga mai vuya na yavadratou nona cava? Tisaipeli. Ko na turaga. Ke dou tukuna turaga, oqo sa cakava nomudou turaga. Tou sa varau soqo, tou soqo vavanua. Tou sa varau na ulu mai, o ratou na toka mai na loga. O ratou na toka mai cake. Io. Me ratou sa na mai taki kakana. Me ratou na mai vakarau kakana e ra. Baleta na bula vakacava? Na bula cakava o Karisito na siro sobu mai. E? Right. Oka ke tiko mai Roma, na ura rai. Ke na sa na. E? Ke vaka vunautaki ya. Tamani veitalanoa. E dua na veitalanoa levu ya. Na kana mada ga, sa ra kana tu ga e liu na cava? Turaga. Io. Kana tu ga e liu o ratou kedatou. Io. O ratou na dau qai varau kakana. Ke vo? Varautaki sara na teveli. Varautaki na teveli. Io. Tou mai rivaki. Io. Vacava ke sa cau iri? Se Siga Tabu mada ga ni tina. E so Siga Tabu mada ni tina, e. Tabu saga ga na marama. E sega na bula dina vakarisito. Io, e ka ni Viti ruju kina, e? Io, e so na vakarau ni bula. E sa na rai, dodonu me da liaci keda kina. Sa ko sara ga. Kevaka eda sega ni ka, we can be doing the same mistake. Ni da cakava tiko ga na ka ga. Era cakava tiko ga. Sa da me dusia, ko tamata lialia, da vara sili tiko mai kena kauveilatai. Io, o ri lialia tiko. Ni bulataka tiko na ka e vica ka cakava tiko na ivakarau ni koya a vaka vana kauveilatai. Na koya ya na o kila ni na sauma vinaka na mo ni sau ni taro. Ni so na gauna da sa tatakube tu ga na vakavuvuli. Se so na ka sa mai, so na ka e bibi tu vei keda. Io. Sa da sega kina ni ciqoma na veisorovaki koya caka ya. Veisorovaki. Vakadonui keda. Io. Sega na yalomalumu. Caka na, au samataka tiko, ulisi mai na ko, na koro na. Keitou a lai veitalanoa tiko vakalailai na vuku ni, na ka ni mataqali. Sa tiko basika mai so na duidui. Na kena sa tiko veiliutaki e so na. Io. Io. Tiko na bose na masu. Io, lako i loma ya sa sino. Au i cala i kena. E so na ka vaya tou yaco. Io, ko gana. Tou sega kila mada na draki dina ni bula a yaco i Viti, na gauna cabe kina lotu vakarisito, e? Io. Ra veka ni baleta da dau veitalanoataka tiko na veivakaturagataki. Keitou tou sota, ratou dabe toka na tou liuliu vakavanua, tou dabe toka mai cake ratou na turaga. Kena vo, ko ratou na gigi ni vosota na gigi. Na ilala ni qara sobu. Io. Lala, lala ni ratou na qara sobu. Qara sobu mai. Io. Sa qai tiko o ratou na ravi. Ravi. Ravi, ravi lalaga, rai mai loma. Sa qai tiko na mata ilalawa. Ko na kumukumu levu ni qara cake. Rai cake. Io. Rai cake tu, e? Ia, okay, au sega ni kila mada se cava e yaco. De a tiko dua na kena ivola se sega. Au kila era tiko na archives, e? But dua na gauna keirau a tiko mai na gama na archives vata kei, oti na archives ko tiko na Dolphin i cake. Gama, ne? Keirau tiko mai kina vata kei talatala Lepani ni dua na gauna. A vica na yabaki sa oti, keirau se cauravou. Keirau lai wili vola voli kina, sa qai laurai kina na veivolavolai era cakava na kaulotu vata kei na vuku ni nodra sa dre na noda turaga me ra gunu yaqona. Vata kei ra sa na sega ni gunu yaqona, sa na yaco me cava? Sega ni turaga. Sa ra sega ni turaga. E volai tiko na kena ka, e tiko na ka. Gona, vata ni sega sara ni se tu me kevaka me keirau lavetaka mai. Qai biu tiko vaivola. Ka rawa ni vaqo, vaka me toro ka sa. E? A lotu vulagi sara ga qo, ka lialia qo me tou mai. Ia, koya sa matata tiko na veivolavolai, kila ni sa lako tiko na kena sasaga nikua, na veitalanoa ya. O ta sa lai lesu tale mai na vakasama. Ni ra dabe tiko i ra, o qai tu cake. E vaka e vulagi vei kedatou, ni ratou dabe ra o ratou na nodatou turaga. Me qai tu cake me. Qai tu cake, qai lai vunau. Ia. Eratou sa cakava tiko na wekadatou na Idia nikua. O ira, ko e vunau na nodra ka, ko era dabe vata kei toka ga ira. Dabe vata toka ga. Era qai qara sobu mai e toka ga ira, e? Io kedatou, ka, so na gauna, e rawa beka ni a yavalata na lotu dua na gauna. Na vakarau ni rai qo, e? Na noda bula vakaitikotiko vakavanua. Ia na ka vale ga tou kila tiko na veitalanoa qo. Na vakasama ni tiko e so na ka sa ciqomi ena bula vakaitikotiko sa tiki ni noda bula. Qai vaka e veicalati na noda ka da namaka toka. Kena gaunisala e vakadavora mai na cava? Na ivola. Na vosa, na vosa ni Kalou. Ko vei turaga. Io. Ko tiko e sobu i ra. Io. Ke via ko tiko cake. Ke vaka o via cecere, o iko mo dau ni veiqaravi. Mo dau ni veiqaravi. Murimuri sara, murimuri vei ira. Ke via tamata kaukauwa, vakamalumalumutaki iko. Vakamalumalumutaki iko. Kevaka me sa uto ni noda bula na lotu vaKarisito i Viti, na kauveilatai ko eda vunau tiko, e dodonu me sa na veisau vaka, sa na dodonu me sa na takali laivi ga mai so na ivakarau. Sa dodonu. Koya e dodonu me takali laivi nikua. E sa laurai ni keda se vaka se tata ko beto. Tulutu mo maroroi, ki tulutu ko kevei ko maroroya, o na vailia. Vailia. Ke vailia na vuku qo, o na maroroya. Sa wa tabua maroro tiko qo, vara sa, vei tabua tiko na kata. Okay, so na gauna, e so na vakarau ni rai eda cava. So na gauna sa rau da temaki tale ga na koko ni budget tiko vei keda. Budget. Me qai dua kere ni dua ka, o, matagani sa tu na kena cava. Sa tu oti tu na ituvatuva. Na ituvatuva, sa tiko ra na ituvatuva. Koqo sa maroroi toqo me dua tani. Io, na ka e vinaka kina oqo na vosa ni Kalou, koya e veivakabulai. Sega wale ga ni veivakabulai, o koya e veisereki. Emeni. E? Veisereki. Levu na gauna eda sa dau vesuki wale tu ga ena levu ni tuvatuva eda dau vakumuna tu se da tuvana tu. Na vosa ni Kalou vei kedatou ena siga vinaka nikua e vakaraitaka tiko ni o koya e veivakabulai. Kevaka edatou na rawa ni tomana, tou raica na Kalatia na wase e 6, tikina e 14. E tiko kina na veivakasama oqo ka rawa ni na veivuke ena nodatou Kalatia na wase e 6, ena tikina e 14. Na vosa ni Kalou, au vinakata meu wilika oqo vei keda. Ia ko i au, me kakua sara na ka tani meu rekitaka na kauveilatai ga ni noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya sa lovako kina vei au ena kauveilatai ena veika vakavuravura, ko i au tale ga ki na veika vakavuravura. Na ka e talei tu kina na tikina oqo, baleta oqo dua na turaga, a turaga ni valu. He is well off, well positioned, e tutu vinaka. Na bula e tu kina sa rawa sara tu ga ni rauti koya tu ya. E? Au sa rauti au tu qo, au sa cakacaka tiko, au sa rawata kece tu na veika kece au sa rawata. Nona lako mai Korinica, o koya mai cava? Cula valelaca. E? Mai cula valelaca. E sega wale ga ni mai, me vakalavotaka kina nona toso. Me vakailavo, me vagatakana ilavo ya, me vailavotaka kina nona kauta tiko na itukutuku vinaka qo ka sa. Me qaravi koya. Qaravi koya tiko kina. Na ka e veivakaraitaka qo. O yau mo vakayalia kece na noqu ka vinaka e tu vei au qo, mo qai muri na turaga qo, mo qai lai cakava tu dua na cakacaka lolovira. Qai vakaraitaka na tikina qo, ia ko i au, me kakua sara na ka tani meu rekitaka. Na kena vavalagi, but God forbid that I should glory, that I should glory, e? Na boast, e? Io. Na e nona koya na lagilagi. Io, me nona koya na lagilagi. But only except in the cross of our Lord Jesus Christ. Au vinakata tale ga meu vakadeitaka na yavu ya. Ni levu na gauna eda sa dau dredre toka, e? It's, e sega ni logical qo, sega ni tuvatuva ni vuravura qo. Iko sa toka vinaka, e rauta toka na nomu cakacaka, yadra mai na mataka lailai, io, a sua, tolu na ka, veleti ni kakana na tiko nomu teveli. Mataka lailai, siga levu, yakavi. Mo biuta ya, mo qai lai cakava e dua na cakacaka lolovira. O koya sega ni mai taukena na cula valelaca. O koya mai tu vakararavi, vaka me mai gone tale tu ni. Vei rau na cula valelaca. Vei rau na cula valelaca. Ia sega ni tarova na nona tukuna tiko na itukutuku vinaka. E baleta ni cava? Ni sa kila toka, sa yavalati, sa vakasinaiti toka ena vinaka ni Kalou qo, e. Kena ibalebale sega ni yavalati koya na cava na veika e tara na nona bula. Tara na nona bula. E dei tiko na lomana me tukuna o koya na ka e talai kina. Kena ibalebale e dua na ivakavuvuli levu vei keda. Se vei na vanua da tiko kina. Da kua ni ulabaletaka na veika e tara na noda bula. Na draki beka, so na gauna tauvimate, so na gauna beka na bula veimaliwai i vale. Kevaka sa dina na lomada meda via tukuni Karisito, eda na tukuna. Eda kena karua ni ka tale ga. Ni veitalanoataka tiko na kauveilatai, e veitalanoataka tiko o Jisu Karisito. E sega ni kau, e sega ni ko na, ni cavuti kina kauveilatai ke, e cavuti sara tiko ga o koya. O koya me mate, o koya e vaku. Vata kei na kena ibalebale ni veika kece e vakayacora o koya. Io. Me rawa kina vei keda. E na veitalanoa caka tiko vua na ka tou rogo tiko. Vata kei rua na vuku e rau tiko. O rau qo vaka me, ni ga, e dua na vuku vakatamata kei na dua na vuku vakalou. Io. E rau qo rau veisisivi tiko. Io, na ka e leqa vua na vuku vakatamata, o koya sega ni rawa ni vakabula na tamata mai na ivalavala ca. Sega. Sega ni veivakabulai o koya. Io. E na ka dodonu kina na vuku vakalou. Io. Na vuku vakatamata e ka ga e baleti koya. Io. Na vuku vakalou e ka baleta na noda bula na tamata. Kei na noda veika se bera, na veigauna se bera mai. Io. O kena nodra vakaraica toka o ira, baleta o koya na tamata kaukauwa. O koya me kaukauwa, me nodra iliuliu me kaukauwa, me qai cuva sobu vakaoya, me qai dreti kina taucake. Ia o koya oqo sega. O koya e siro sobu mai, me yacovi kedatou mai ra, me mai mate, me rawa ni laveti kina taucake. Ka na duidui ni veika era sa raica tiko era. Ia, ko qo ko na loloma ni Kalou ko tusanaka tiko qo o Paula, e. Na veitalanoa da cakava, raica, e dina ni sotava tiko kina o koya na dredre, e? So ra vakaduiduile, ia na ka e marautaki, ni laurai ka vakadinadinataki, se na dredre e sotava tiko o koya kei na vakaduiduile, na veicoqa ni vakasama. Ia, se ra veisau tiko ga na cava? Na tamata. Ra veisau tiko ga mai na Jiu, ra veisau tiko ga na kai matanitu isau. Kila e tukuna vei keda, se cava na dredre eda lako curuma. Na vanua eda via lai kakaburaki kina, na cava na bai vatu eda raica, ni sa viribaiti tu mai, kei na duidui ni vakarau, ni vakasama, e vesuka tu na tamata. Era se tiko ga e so na tamata, era tu vakarau me ra rogoca ka ciqoma na dina. Amen. E na veivanua ko da nanuma tiko qori ni dredre, e? Koya na vakasama vinaka eda marautaka tiko i ke, kila e tarogi dua na turaga, kei na dua na turaga. E na dua na bose ni lotu. Ra vakacau kilai tiko, ra vakasama qo. E vakacava tu mada na loloma ni Kalou? Vakamacala, vakamacala, vakamacala. Rai ni rai, ra dua na italatala vakacegu, dabe tu mai ra Doctor Brown. Oti a kaci sara mai o ratou. Vakacava Doctor Brown? Dua beka na itukutuku tiko rawa ni via veivotai kina, me vukea na vakasama da veivosaki tiko kina. Taubale cake o Doctor Brown. Taubale cake o Doctor Brown. Sega wale ga ni taubale o koya vata kei me lai vosa. Koya taubale galugalu ga yani, yaco sara na mic. Ka sara ko vei ira. Vinaka vakalevu nomuni veitalanoa, au sa rogoca tiko nomuni veivosaki. Vei au na loloma ni Kalou vaqo, qai biuta vata koya na ligana. Loloma ni Kalou vaqo. Sa qai biliga o koya. Na biliga tu ga o koya, me yacova sara ni dua, takoso na cava? Na ligana. Vaka na kauveilatai. Sa qai tukuna o koya, na loloma ni Kalou vaqo, vei au. Dodoka tiko o koya na ligana. Me yacova ni mate na kauveilatai, me tarai vuravura taucoko. Amen. Lako tale o koya lai da. Vakavigalui vakadua na cava? Kila ya na vakasama via tukuna tiko o Paula vei iratou, nona mai mate na Karisito, e? E mate na Karisito me noda isosomi, ni da sa cava? Ni sa tamata ca. Era sega ni kila tiko o ira qo, na vu ni nona mai mate, sega ni mate baleti koya. Me kauta kina o koya na isau ni noda ivalavala ca, ko dodonu me a noda. Me tau vua, me colata o koya na kauveilatai me lai vakamalumalumutaki kina, e? Na vale. Ia na veivosaki kei na veitalanoa eda mai vakacakava tu i ke, ra veiwekani. De, io mai. Rau raica tiko e vua na, rau na matatamata qo, ira na Jiu. Ira na Jiu, era vakasaqara tiko na vakatakilakila. Baleta ni, ko e vaka tou sa veitalanoa tiko kina. Era vakacereka na iVola Tabu. Na nodra nanumi ira. Na koya me basika mai qo me donumaka na veika e tiko na nodra vakasama. Me valuta, liutaki ira. Io, me veidonui vata kei na ka era namaka. Ka era vinaka, me vakayacora na lomadra. Na lomadra. Io, sa na kadua, o ira na kai matanitu tani, o ira vakasaqara na vuku. Ko e ruarua qo, o koya e rau veisisivi tiko vata kei na ka e saga me vunautaka tiko o Paula. Io. O ira na Jiu ni ra vakasaqara na ivakatakilakila, qai veisini veidonumaki tiko vata kei na ka era qai raica tiko, ni ko sa qai levu ni caka tiko. Ni ka era sa vinakata tiko e lomadra. Io. O ira na kai matanitu tani, era vakasaqara tiko na vuku. Vuku. E vuku, e veicalai sara tiko ga vata kei na ka tale ga e. Rua na ka duidui qo. Sa qai veicoqacoqa tiko vata kei na nona itukutuku o Paula. Ni, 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 io, ni rau sini ciqoma tiko na kauveilatai. Me vaka tou sa veitalanoa tu mai kina. Io. E dina ni yaco tiko ya. Io, sega ni vakayaloyalotaki Paula. Amen. Paula e vakayacora ga na nona itavi. Io. E qarava ga o koya na saga o koya me vakamatatataka vei ira. Na vu ni nona gole mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vale. Vei keda, vei au, vei au mada. A dua na ka na levu ni vuku sa tu e vuravura nikua, ka tou sa vakadinadinataka tiko. Vuku vakavuli, vuku vakacakacaka, sa vuku vakalotu. Io. Levu ni vuku sa tu qai vakauasivi sa tu qo ko na, qo ko na talevoni, ko na vei, ko qo, na tu ni ko na AI. Io. Ko qo, ko na veika ko eda vakasaqara i liu ko e, me da lai vakasaqara ena library, me da lai caka research. Io. Ena dua na ga, tauri ke dua na gauna. Ko qo na mali seni dua na miniti, o tabaka ga vaqo, sa solia kece mai vei ko na. Second. Io. Dina, e? Io. Ko e kece qo, e sa rawa ni vakayagataki me rau veicoqacoqa tale vata kei na vuku koya e sa qai tiko me vunautaki. Me rau ni veivauqeti kina Yalo Tabu ni Kalou. Me veivauqeti na Yalo Tabu ni Kalou. Kila dua na ka vakarerevaki sa tu nikua. Sa na vakarau Yalo Tabu nikua AI. Io. Na kena sa vakayagataki tiko na AI. Me sa vakarautaki kina na ivunau. E sega ni ca. Ia na gauna ga sa vakararavi kina na tamata. Sa sini vakararavi na Yalo Tabu kei na iVola Tabu. Qo ko na vuku ko e ka tiko. A vosa, a vosa sara ga ni vuku sa vakarau lako. Vosa ni vuku. Vakasaqarai so na vakatakilakilaci so me rawa ni nanumi. Ko qo sa rawa ni sosomitaka. Io. Na vuku ko e vosa kina na Kalou. Na vale. Matai ni Korinica 1:26, 28, e? Ni dou sa raica, na veiwekani, na kena ivalavala ni nomudou kacivi. Ni sa sega ni lewe vuqa era sa vuku vakayago. Sa sega ni lewe vuqa era sa kaukauwa. Sa sega ni lewe vuqa era sa turaga me sa kacivi. Na tikina e 28. Kei na veika vakaisi e vuravura, kei na veika beci sa digitaka na Kalou, kei na veika sa sega wale ga me vakarusa na veika sa tudei. Me o kila ni na wilika o kemuni na tikina e 26, e? Rovitu. E rovitu. Na vuku ni vakasama oqo, ni da na sega ni dau ciqoma vakarawarawa, se na vakatakilakila tu, vakatakarakara tu, a bita e liu, na rarama, na butobuto. Iko na sega ni appreciate-taka se o vakavinavinakataka na rarama, ke o sega ni o tiko na dua na vanua butobuto. Na gauna o sa tiko kina ena butobuto, o sa na qai vakavinavinakataka ni sa tiko na rarama. Se o sega ni o kila na talei ni bula vinaka, me yacova ni o sa cava? Tauvimate. Tauvimate. E? Sega ni kila na bibi ni yavamu, me yacova ni sa musu dua nomu qaqalo, se sa mavoa, se sa. Talei ni kakana, me yacova ni o sa walokai dina sara tu ga. Roro vakarakara mada ga ka vinaka. O, dua. E na ka e veivakaraitaka tiko na nodatou lesoni ena siga vinaka nikua, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tou sa vakarau mai tinia na vakasama, ra veiwekani. Kureitaka na isoqosoqo lotu mai Korinica na veitalanoa ni kosipeli sa laveta e matadra qo o Paula. Qo na iwali ni nodra leqa, ka isau ni nodra lomatarotaro. Qo na rarama kei na butobuto era vakayayamo voli kina. Sa i koya tiko qo na magiti kei na nodra viakana vakayalo, na walokai e tara na nodra bula. Qo na iqusi ni wainimata, na ivadreti ni mavoa. Qo na ivakasala se ivakadusidusi ni gaunisala me ratou bale kina. Tou mai tinia na vakasama oqo, kemudrau na wekaqu. Nona laveta tiko o Paula ni o Karisito na kaukauwa oqo, e? Emeni. Kei na vuku ni Kalou. De vinaka me tou raica wale ga ena loma ni via 2 na miniti oqo. Tikina e 18. Ni sa ka lialia vei ira sa rusa na kena vunautaki na kauveilatai. Ia sa qai tukuna o koya, ia sa kena kaukauwa ga ni Kalou vei keda sa vakabulai. Qai tukuna vaka o koya, raica na Karisito na kauveilatai qori. Ko qori na kaukauwa ni cava? Kaukauwa ni Kalou. Kaukauwa ni Kalou. Lako mai na tikina e 24. Sa qai mai tukuna o koya, ia vei ira ga era sa kacivi, se ra Jiu, se ra kai Kirisi, qo sa tara o koya na cava? Jiu vata ira kai matanitu tani. Matanitu tani. Na Karisito na kaukauwa ni Kalou kei na vuku ni Kalou. Emeni. E? O koya ga na Karisito qori, na kauveilatai, na vakamacalataka o koya na kaukauwa ni Kalou. Ia na cava na kaukauwa ni Kalou, e tukuna o koya na Karisito. Koya na kaukauwa ni Kalou. Koya na vuku, e? Koya gadrevi me kilai tiko. Koya na itukutuku e mai noda tiko nikua. Da dau veidre, dau valataka noda vakasama me dina na noda ile sa tiko i lomada. Na vakasama beka ga vei mai tinia tiko kina o koya, o koya eke. Tukuna o koya, de vinaka beka ga mo raici Karisito ga vavinaka. Emeni. Raica na kauveilatai, na kena itukutuku, na ka dina e mai cakava o Karisito, e vuku ni loloma ni Kalou, ena delana mai Kalivari. Emeni. Na veitalanoa vakayacori tiko ya, sa bau dredre dina toka, ratou dau kaya mai na teo, sa bau ka vovo, e? E, vovo. Vovo dina. Ia, o mo Paula, cava tukuna o koya? Se cava na dredre qori, nikua ga nikua. Io, nikua ga nikua. Ena caka ga nikua na cakacaka ya. Me vaka tou sa kaya, rawa ni sotavi na dredre vei Paula, rawa ni ra bese na vakarorogo. Ia vakaraitaka tiko koya ni tiko eso era tu vakarau me ra ciqoma ka marautaka na dina ni tukutuku vinaka e dulaki vei ira. De so e dabe tiko qori nikua, veidre tale ga na vakasama, veiririaki tiko na ivakarau ni rai. Se vei na sala me da lako kina. Tukutuku veivakananumi kina o Jeremaia, dou tu ena sala ka vakararai. Raica lesu na ilakolako makawa. Taroga, e vei na sala vinaka, turakoya dou lako ga kina. Ra veiwekani, na tiki ni gauna oqo sa tekivu me da vakaserelaka tiko mai na ivola. Ena qai tomani tiko yani na lesoni ka tarava kei na veilesoni e veimuri mai. Sa neitou masu ke dua tiko na icolacola ni lomana, tiko na nomu gagadre mo kilai koya vakavinaka na Kalou. Keitou sureti iko tiko nikua. Dolava na iVola Tabu, wilika kei na ikuri. Keitou veisureti tiko yani, qai dou sema tiko ga mai ena vatavata oqo na Hope Channel Fiji, ena tabana ni wilivola vakasigatabu, ena vuku ni veivakararamataki ni noda vukei ena gaunisala eda lako tiko kina. Vakadua saka tale, vinaka vakalevu na sema mai. Digitaki Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Me vakaraitaki kina na loloma ni Kalou ena nona mai mate ena delana mai Kalivari. Sa neitou masu me vukei keda kina na Kalou me yacova na macawa ka tu mai, ena vatavata tale oqo, nomuni na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Turaga Roko, sa dua na noda masu. Ni tu Kalou, keimami vakavinavinaka ena siga vinaka edaidai, na vakanuinui vosa talei, ni keimami vakacereka ka kunea kina na veika e titobu e tu kina na Kalou. Na nomuni vuku, na nomuni kaukauwa, na nomuni veivakabulai. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni vakavoui na neimami kila, me rawa ni keimami vakila dina na cava dina na veika ko ni biuta tu na Kalou me keimami vulica. Tou sa vakavinavinaka tale ga na vukudra na luvemuni era vakarorogo tiko mai, na veivanua duidui eso, e tiko beka eso ena vuku ni nodra vakasasaga ka qara voli. Io, keimami sa vakanuinui na Kalou ni nomuni vosa ena laki tiko na vanua na Kalou ena nona lomadra ka na lai kunea kina na nona ivakavakacegu. Ra na vakasaumi kina na veivakatataro eso, ka sa la sotavi kina na veivakanananu eso se na lomaleqa eso era sotava tiko ira na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na nomuni sa vakalougatataka tiko na veika sa veitalanoataki ena siga edaidai vei iratou na liga ni veiqaravi ena vanua ni sala ni kakaburaki oqo. Sa tataunaki tale ga na nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Tou masu ena vukumuni ga, Jisu na iVakabula. Emeni.